Wacha na suane me. An uz amtane suane, Sabalo pi chama ko ña suane tɨpun mat watsa me. Me chama ki chine tus. Pine ayukmin karakanim. Suane piwai. Ul mama wai suane, tapara na kash kinai takane, suane sun yana man me chimchi. Suane ishkumtukane ama tɨpun mat ama kwai. Suane mane, sa kampus pasti pine, mane. Chun zar tamin sa? Katsa piwai. Suane. Suane panishkat pen muna, panishkat pen mumam. Suane ankana akushkaika? Suane me, piwaine me, sun kana katsa piwai, tɨ kut kin me. Suane atishi kiki mumam. Suane me. Ishwat chane me, ma suasne aune me chiwazha na hutkane me ki. Paiña tuntu chiamkane mo, hikamnu. Ipshe katsan katakat ka suane. Ankata watsɨn kwashpa in takane, sun wankis kwashpa wat paiña piwai sun kammukin kamnu chiam. Suasne me chika chiamakuin me, katman chi. Paiña yin kainakɨmtu makara ya. Chi ya katsa kwin wa samtuman cha. Uchine cada 3 meses takana yama kas chan niman, alakman, uchine. Diviso sun tuntu. Chikin pus mu mamakana sha. Sune me, Ñambaina. Ñambaina. Ñambia kara nail kara sɨsama me, petróleo. Petróleo. Petróleo ma, sun tiempone me, an makana tuntu ini me, mama tuntu. Chiama ki sana linterna, pila. Isa tɨ suasne, paika, paika, pulnane. Paika, paika. Kane. Sune suasne masain escuela kiha kwente, muchere, escuela, sun kana. Samtu, pero pashpa mɨjkana, sun kayakana ya. Kayakana. Me nu pashpastɨ me, pɨjkam muyatne me uchi. Uchine. Uchi. Uchi ama. Uchi. Suasne san sun pi amakuin escuela, sa 15 día pɨntɨtane, nane akkwa kasane sene. Pikamta pɨren chamu. Pikamta pɨren. Pi la llaman. Ñambote kasa? Sun kana chat pare. Uchine satnu. Suane. Mazain? Nane mama kasain. Akkush kasain. Suane kai kwentɨ primo Medardo pai, primane pashpane, pues ne, suane kamna mawintuchi. Ishmuma kwentɨ warashkane ki, suane me kamnane 15 día mansatɨt sha. Warakashi ki kwenti suane. Me, usne kamno me. Kamnone me 15 días. Inane sane pain pain, upane me wechamkane. Sun pitne kaimin kane mako san, sanakwane kai ne. Pashpa pian kake. Mijamakake. Kamnan. Chamika. Chamikake. Sane anne me watsatna sikane pashpakita kane sune sasame. Mane shaminkas sun payune me ɨnkish kane. Me kwait sara si, katne manash kitakacha, ishtiman. Chine, sene me an minka. Paramta si. Paramta si. Sunkana kwin sene, sane me najutkane. Mana sakikane, makashimtu kane, makashimtu mijama, nane. Wari siko. Chiminkas. Pero me kaitu pas. ¿Ke? Sas. Upait me tenta jakasa. Sunkanan kana awaruzkasa wamkit, anpakasa watsat muchi makana kizat zatkit pashpane sun. Wanma. Sun. Sam wam si, pasi. Pakai, pakai. Yalta, yalta. Attish, attish. Suane maza kusume sunkana chiwayakas, zapato kame. Sunkana muchikane. Upan anpane zapatokasa, sane mijenkane ya. Ma ropa, sunkana machi, ropane. Mara mi mancham, mamarane katim. Katim. Sun kasen, guitarrakas sas, shakasu pero atu kikane putishta. Yawa taichamukas. Nu najutkane sun opiatas. Media hora. Media hora. Umpawa mosa. Wankis, wankis mama. Wankis. Wankis ni sun kwashpa. Maka putas. Rara. Rara. Akimtane wata samtu. Ako sun teta waipa. ¿Masen? Primerone masen. Más hasta sane me, ma chame sunkana pian satkit, wamkit chapatara kusane. Sasa me anwat keso. Anwat keso. Wanmakkit tarin. Mau taka me watpatar kus. Pichinne me an me ana, anpane an nya urta ako. Ma pane me, mane. Kwispa. Kamtammikane mane ankana, katki me naki kus. Pues ne me. Mana kwin kamtammikane. Profesor Humberto Ortiz. Usama kwin. Suan, ay, sun cuadernone nane mɨjase mane. Ikane impusta ibera. Mɨjasene. Sakarit kana. Sa ina mɨjase de recuerdo sun i. Primera vez. Spataro satme, sun yal. Sartamakwin. Sus wat yal, wat. Lámina sin siang. Chonta kara. Más hasta sa mai kyatar. Sierra, sierrakasa. Sierrakasa. Chita kasa ku. Sunkasa patara. Maus mukai sunkasa. Primerone mesa, maza sat. Pupitre kuin. Pupitre. Awa sat. Awain. Kamtara kuin sane. Awain kas ki. Samtu. Charune wat aizpa. Makane mata Lucine. Sa, nawane tío Juan. Piku sat mu. Sunkasa. Sune pakai pakai. Pakai pakai. Kam kamyatara kuin sane. Sa, hasta sa naptune misionero, padre Wilfredo, padre Pablo Alfonso. San uspane me mata patap chaizpa naptap kuntane. Mata Domingo isuneme. An tɨtne paramtune chi aman kuain, sane proceso organizativone chi kemain. Awane sane chi kitaki man kuain. Sun uspane, sun apane, pues tanish Kwaiker arawain. Kwaiker. Sun payurane Kwaiker, tus sane kiznane. Kwaikerne chikita. Kwaikerne chikita makaka. Me piensi. Pianchi mak. Sa tapparune kiznane, watcha, une katne chi makpas kiznane. Une chi awa, ¿cómo se dice? ¿Qué persona? Awa. Watcha, Ɨnkal Awa. Katmizna une Ɨnkal Awa i kia. Kishi sunkana nizat. Sai, tatami sane. Nizata. Wisha pitne sane autodeterminado como Ɨnkal Awa. Sunkana satu kitarawai. Ma sunkistas sa, tusane katsamika nime, inspector de policía, taita patan jama wai. Man. Este compadre, namtɨ compadre Mesías Cortés. Inspector departamental ki. Pit waki kana usain. Purantune. Makarka. Kai jama kuainta an sam pamanpane, paran parakinne, ukwa sɨp patpakin, maza media, maza media trago wat i. Paran parakin nap. Ma cham mawain, ɨta parane. Sunkana makpas kima. Sha sam. An wisha pitne. Suaname sunkana kwatpakin makat chi warakame. Awara? Uspa tuntu, mayurtuz. Uspa tuntu. Parane aki nune. Waratɨn waramaski. Samchi. Maza media waratme. Sɨnɨrɨme pitne. Samchime. Samchi sunkana. Kwatkit waramaskis, wara warakin mamawain. Pit sun paitna. Suasne sa, primerone escuela. Ma suasne wamkit kat kiki mina. Para parakitamu akkwan sana. Sunkana param. Parakit suasne, na istɨ primerone sun escuelakis suasne uyak kijan. Mi. Samata maki masawal. Sun. An taka sɨnkat i. Iyatkit. Mi, mi sat. Tajaru. Ma sunkisne. Diviso mi. Sunkas. Kwakkit, ma kwaizh panut, mamasa paki ma kwaizh, sun pi kwaizh panut. Osu pine. Ukankapi, ukankapi ane. Pi jira min kana. Diviso mastai aizpa. Sunime nil min mari kijal, chanatuzne, padre Pablo Alfonso. Ma awaneme pues kamnu purane estudiante. Ma wan sameme minkari ki wan. Mi sane, sana pamara mi sane. Awane me ki, pero taipain. Maki matuira, sane nil min mane, colegio sana para purzu. No más. Sane primerone escuela, hasta calle, ma suasne mi satut kia. Minu ikaneme sun mi tucha, tucha makat ki. Chi akkwan sana. Nada chat chi. Nada chat chi. Kaiza kane matish, kutna chi amakat. Tuamakat ka, ainka an kamɨmin, miha. Ainka mɨmin. Ainka mako, kamɨn ka panatish. Pakut mat. Pokit ma, sun ima sana pi kut kane, sun techam. Sasne, mawarin. Nit min sai. Chadi kamak paswan. Masun kistasa. Profesor chami kane, pampatar kane. kamtamtune legislación indígena. Ley 89 de 1890. Eso ari que no ama educación indígena, salud indígena, autoridad indígena, cabildo indígena. Sunne pone tɨnta kut ko sasa. Sun kistasame, manas inspector de policíane awa shine kwail kish. Ñan pait kane apa charuz, ñan mu charuzne. Pues san, warikiha. Mejor Alfonso Canticus, inspector de policía. Sunkana, na puinte inspector de policía. Saste wishara kana ta dabattakame. Mas mamaz wishara es pialker, inspector. Sunne apa alcalde Barbacoas, Machichi. Machichi, Machichi. Inspector awaneme chiki noneme. Awane pues pana bien sine. Wat. Sune pone chetpa. Saste, primer inspector. Acta kasa tuiwain, nombramiento. Alcaldiaras? Alcaldiaras. Pero tɨnta wali. Sunne kai kim naman. Suneme padre Pablo Alfonso. Sune mayoruzneme. Sun tiempone primo Gerardo Canticus, lo sakwain, sune wat manzara mikan. Makara sus, primo Euclides. Manpane mayoruzme wan, Abraham, Israel, Angelito, wan Aptiurus. Saste mampakwinme. Chamtuzpa, Rosendo Pai. Pues firme kit ɨnimtune. Sunkana kitpa. Sasani. Shakuin inspector. Sane pit paitnanteme. Inspector llamo, inspector. Pit waman paitnanamtune. Insaste tayat mu pitamashi, pero me sunkana. Cha llikimtukime. Mazakwa naintat. Kihakwaintat primo Gerardo Canticus. Ah, naintat? Kitarakwa. Sun kitte kiste. Suneme sas kittarakwainte. Sunkana kamatam. Manpakai taneme daño kirit tire kihakwain. Pit paitnamtu chakime. Misha amakat te sana same. Watsɨme ya mairakaka yame. Anpakazaneme. Kitta manpa mamakazaneme. Daño kirit. Suta kiritta. Suta kiritta. Karakai. Sunkana. Yusekan pa sha amakat ka. Pit paitnamtuman. Pit paitnamtumanuz. Sunan mianame kaiso kaname an panati mamo eso resguardo, chi comunidad, watsas kaimin pit paitnanama como corregidor, pit paitna. Pit wamanne awarupa. Isun kiste saneme. Aneme 30 años pantera, 30 años. 30 años wat. Isun, sun pilneme. Paita chi makime. Awane sunkana uram kakana. Pitne 30 años kis. Sunkane wamakwain. Imaki makain. Pitneme awaruzpane waje kintu. Kwatuzpane an kintu. Watte sushipura. Sunkane na mane katne kainantara. Ane títulos son resguardos, ara kiste 25 años. Más akat kiste 1981. 80. Sane, ya pues, 34 años. 34. Gran Sábalo, más rato 35 años. 35 años pa. Y un pa ahora katme awane makima. Pit pitnamtu wacha. Awaruzpa. Nasan amparañu pa. Shasha. Manuka pasañu pa sunkain. Wat na nimchi. Sun parkatta tayat mu pitashi san. Awaruzpa nasha. Pero mamazne katta kai muchi kakana. Puraruzpa? Puraruzpa, awaruzpa, ain parashamaruzpa, ain pishtuzpa, primo. Sun para kata tɨnta. Ay. Mas hasta sa inspectorna chiki. Mejor cabildo. Sa hasta usen. Me apas sunte tapat kichi sun usme. Sunme puste kuña. Me pus watme. Usaneme. Usteme apain. Apain, wisha kasa? Límite. Saya tat kami. Pain painneme. Pain pain. Awa su matne mechi. Ma kai puspas kanme sun kana. Awaruzpaneme awaruz papai. Ma wisharuz tapatneme apain. Sane apain, upaneme manta kin. Pi kwakaneme. Awa. Pit pitne awa. Kata, kata wisha pi monot kasi. Wat, chatana ti kasi. Chatana ti. Sun kana. Sábalone masakatkisne sun kana. Ankat pika makai sa ayuk. Tanka ta ayuk. Sasne escuela, misa sat, mina sat, sasne autoridad, inspector. Maraño pueden kaneme gobernadorkin sas. Gobernador. Inspectorteme paite. Chiki kain sunme. Te chintamtu kana mal aporte. Sun kanamekain sí, mejor gobernador de Sábalo. Sasne ma sunka posesión kishichine. Posesión kishi. Sun kame. Apaneme alcaldeme pana tɨnta kitawa. Akuin sun. Sun posesiónneme uspaneme amane, aneme pichun mamtamsika ne posesión de cabildo, gobernador. Sɨne mijakwa. Ki none. Ñan pane mekat ki kiharamtu? Sɨne mamaz pueblos indígenas sun kana puram, árabe, Cauca, Chocó, i mamane, sí, indígenas Pastos. Suasteme, apane, pussat kit queja, sɨne tɨnta pussat kinkane, alcaldene pas abogado kasa tan jara pi kinkane. Usane cárcel aki mantu mas. Sun kana. Por desobediencia. O sea, en Ley 89ne que es nuevamente, alcalde que no posesione tiene 5 años de cárcel. Sun kana mutash ki kuan. Por ustedes los de Sábalo, alcalde. Sasteme paitarawa. Ni charakit ka? Ni charakit. Posesión a los primo Alfonso Canticus Paineme. Primer inspector, primer gobernador de Gran Sábalo. Masun kistaseme. Titulación. Sunneme titulación kamakatka. Kami, kami. Gobernador de Sábalo. Comunidad Sábalo. Comunidad. Sun kana maza tatta. Pichinkis escuela, poblado. Sun kana sanawarish misa tat. Maza hasta sa inspector, autoridad. Maza hasta sa gobernador. Masun kistaseme, resguardo. Sun resguardo saminanaseme. Katemane mɨtak mɨtak ihna. Ihmina lindero. Katsa su satami. Sunparanaseme. Mayor Alfonso. Maza kachikane Timo Nicanor. Lin, mazasteme. Et pachar, nu wanna pamara. Wan. Pian tusteme. Uta warikis, utame warikis. Aisɨne. Sun payuruzne makana. An kana wan pi puram wachikane. Mi yamakat sai akat sami masa. Nane wanneme nɨjchikane, sune pash pakuttitakane. Kainemen kittɨkattane chamcham. Uspaneme, aneme awain puramɨ, apakame awain, apakame sunkane. Mɨntama watsakish satkit 56.750 hectáreas sattarɨkana. Kainkaneme, sunkis makana puesta satkit, mɨjutatkit, asamblea satkit paramtu sisu, que me llama puraisuntu, wan para parakit sat ninkasattamat. Mañan murne uspain. Suneme por familia. Mɨntame sun kaitakane maka parte Tigrillo, parte ampaneme Camarónneme awasme kitane Pipe. Ma puta wara, walwal. Apana seme en pusara Tigrillo, apaneme Kuambíneme. Sarte, a ver. Claro. Primer resguardo, Kuambí, segundo resguardo, Alto Albí, masasta Gran Sábalo. Sanpa wan, año 92kineme, paiku hago sun titulación. Masasteme, animi masaste censo. Sune parroquiaras katta tɨnta ñanakin. Auneme pichimi ñanachina kinmi. 1700 wanmat, awa saimi nane. Buena tɨnta, umpawa ichatkit tuskimat kai. Título suneme awa purakinneme. Pero mɨmaka sashiamtu, maka na faltada. Apa ka wan maka masi. Karaño. Kene ke chire. Suane chiki hakuen. Wishapitkinme apaneme mama. Ane pa, ma Karañoman akine, wishapi sune nakpɨn sachi. Wisha pitne kaiznu, tiene que haber continuidad. Continuidad chiki ha kuen. Tot matama karis. Apain ma apane machi. Amikaneme Gran Sábalone ɨntane jukit chamawa kamakat. Mas mikar sunkana amakat. Ata pa kain makma me. Antane mak mame, mekattane mai tachi kain. Amtu makasi, tuanpaneme mi sattara kane. Purankintis, uranz, mamapa pit. Ireme, masasteme escuela. Masakis masakatte maneme, maneme 24 escuela, maza colegio. Y maka sanaki Sábalo proyección maankat kas. 20, ya mɨjchine, 25 año. Maa payu makpaskane, 14 de abril de 2018. Isanan masakatne kaiztakane suneme desde 1981. 81, 93tane, 12 año, an mia kaki masata chikkatkis te sunkana. Y sunkisne ma ikane, au pamparu mɨtakat kana, sɨkakat kana ini. Ireme. 83. Ma pichin maka an nan sattantu, wisha pitnakane ampliación. Wisha mira, wisha pika nakpɨnti. Wisha mira. Y maka pa pinteman kamakin wakarai. Kuaka. Name sun kain kiz parakana, sunkana awaneme mampa puran. Pa wachaitaneme, pitnika waimchirakane. Aumɨka sunkana warikihane, paira wara. Nan sattara wara. Y sune maa payune kai puspaste Gran Sábalone, maneme 56.700, sí, al menos 57.000. Y sun 57.000kisne 50.000neme izkanan katsɨmire, watsɨn kat, sara chiwa, katpacha. Pikame sɨntam. Ma 7.000nasame, sun 4.350 awa puraru. Pia kwat kwamtu, manpane ma markal kintu. Namtɨrai 7.000 aproximado. Ma sun sapu saku himane, suntasa sune aproximado 500 hectáreas. Mit minkachi. Pichimin. Pichimin. Sun awane auneme 56.000neme, katmine kai después de 56.500neme. Ɨnkal al menos 50.000, wisha pit kaiztane, intacto, sarachi mɨjmak. Suntakuina kaiztakane me, aune puichi mak. Pɨnta paru ɨnkat chi, katparu, chichuru me, chiwan sira pitu. Kumkas. Kumkasme suin. Ankat paka, katpaka me chan. Watsi put katne? Pura. Katsa pambaru. Kai kat manne me. Pijera man. Katsa pi wai man. Wisha pitna kai me sitio sagrado. Cham chiman. Sun kana Gran Sábalone me. 25 año dai kane. Na i kane me. Chamkin miya. Ma 25. Ma ka kain wain penwana. Pero me suasta seme. Antik. Katna kain kasa. Yata aipa paratsine. Comunidad aipa paratsine, autoridad ka me watsatna sine, ane paiwa dire. Kai tuntu. Saira kane, iki sana, kashpa kawiraruzne. Ane me kai, tat kutsina me. Wicha suna. Sun pɨj sa kanesh kish paramtai sune, mɨta wa ma kanesh sune. Sun titulación paikwane. Sun iglesia del Diviso. Suakat ke. Iyawaruz kat wamtam. Isana wane mampa. Ondasne. Ay, sun, 50 kana. 50. Shima mama mara. Madas katna. Sane me Sábalo, Peña Blanca, Trinchera, Amagüey, sus, Agua Clara, parte de Sane, Chamtuspane me. Sune me. Sun payurusne mishama akwat chamakat kai me. Sune sus mane teléfono makpas kane. Kenam manpane radio. Ni sun payurusne me. Wachi ke pik satin de pane. Sun kana ma ko sun parte Gran Sábalone me. Mampa kun. Chi mampa. Pura ko sun. Manpaka parte La Brava, Inda, Pialapí, Magüí, Ramos. Sun Inda sene me puntane. Punta, i sune. I sun nabijnane sune. Watmin nam matamtu, sune misha. Sune me padre Charo, uspa kasa kat kimtu kana ka ani sune. Pik tune wa sha. Wisharu nasa wisha ti. Adis. Koi juam mam degish. Awa. Uspanan kana kane yashine wisharuzpane sune. Au mansa wisha pitta kaipuspa sitio sagrado. Pijera mane chanapna chi. Katsa ipurutukin. Aupane me chanapna chi. Ise ne apaka sun tuntu jakwain. Sune, sun kanane me. Wane me kwail pit paranamtu puraikish. Sune wisha pit jashimtu. Mama kwei. Amtu sune me indígena. Que aquí iglesias, lugar sagrado, problema tanto purai kinone. Sun kana purai yo sun. Mura che na. Sun kana título paikuntu purane. Na hodam dam agaris. Sun solicitud kana pues satkit. Sun kana pashukish. Munkitne me, Sábalo, manpa comunidad ka sakane me, Gran Sábalo. Sun kana paikwa tatkit, suas mansa ra kamte me. Ma, maza pit satnish ikanesane, ma resguardo Alto Albí, amkat kanin para ikane sune misha makwin sune sarta. Cuambíka sarta. Cuambíne sune, mainkin sune sus puram kana sinti, gringo, Instituto Lingüístico de Verano. Uspane sune reserva sani da mau. Uspane? Reserva. Sun títulone kat ni me puzar. Awane me piansine. Uspane kat kimat. Uspa satarma kin kamanpa ish título. Sun kana reserva Cuambí. Mas hasta Alto Albíne. Mara, ontaka mara padre. Nyandagi. Me samat me. Ondane Julio García. Alto Albí? Alto Albíne. Mɨsun kana sarat. Pas experiencia kana yako sane. Marane Cuambí, pero me Cuambíne me líder an kana katsami ka me. Gobernador ka me. Chi ken resguardo me. Sun kana hako. Alto Albí nasa gobernador Julio, i ma Sábalone titulapane paramte sikane, Albisito. Ane Albisito ashine, watsi munne. ¿Albisito? Albisito. Resguardo Albisito. Usted paimpa papá kuntune. Apolinar. Apolinar. Us katsamika akipanaish. Resguardo Albisito. Katsamika namtut kihpana. Isa. Masa kuintsɨne gobernador. Sello kasa chiama kuan. Mapane Sábalo. Alfonso Canticus título kachasmin me. Sello kasa chiama. Sunkana kiama kuintɨ. Resguardo gobernador de Sábalo. Resguardo Albisito. Sasta chiki ya kuin. Albisitone. Pero Albisitone me legaliza kirɨt me. Ah, sí. Sune cabildo conforma kirɨt. Gobernador me llama kuin. Primer gobernador Albisitone. Nada. Sune principal kuin. Principal. Sunapa resguardo Gran Sábalone kinapuekane me. Masane me. Gobernador menor. Sune, sunkana wari, izakatka? Sunkana. Kinune. Masa kuinsana wari. Kai kasa an kinune. Ange. Albisito, mapane Sábalo. Kakane Gran Sábalo. Mun pus kuintɨ me. Katsa Sábalo pescado. Weche na. I sune me Maldas. Anpa piantu, Mallama wari ki kan i sune. Anpane pian kanara sinde, Gran Cumbal, Gran Mallama. I sune. Sune mɨra. Sune mɨrakane inka. Aune mɨrakane in purane. Antanta kat chiki mɨjna. Mun, comune aipa munatkit títulone, usia katsa pus mawai. Munne. Chi mun mun kata paramtakai. I sun payurane sun Sábalo, Trinchera, Agua Clara, Corozal, ane Cuchilla Albí. Verdene siamo we. Achi. Kuipa. Sun primerone Sábalo, suas Trinchera, Corozal, más hasta Agua Clara, Agua Clarakis El Verde, ma Verdekisne, suas me saka chikish. Wisa Sábalo. Na ya tu tarut kami sin. Ma violin ka chaka nya. Agua Clara. Primero, este Sábalokisne Agua Clara. Ma Agua Clarakis anpan me. Maka sunkanakis chi me. Pain pain violin arenal. Painpa ma. Iya, tu mat kami sin. Painpa pain pain. Ma mat. Alguien kana. Paña an kasha kin min makinkish. Sune min parane competencia kana yashi. Sunkana warish kinune. Naka me. Wachi sunkana pashu. Sun payurusne pana masat mɨja kuaiña. Escuelane naka pashu kinune. Ma wan mu yatka. Comunal yatka. Comunal, casa comunal. Isane casa comunal, escuela, i comunidad pɨnkɨh. Kishkit tsune sha, usha pitkɨ tane orgullo. Akuin sune, ka makpas kish, naka paish, naka mɨjish. Mane me, sunsi, kutsi kane. Anpane me, naitɨt kasa kane. Purarɨ. Naitɨtka paiñ paiñ kane. Puitut. Anpasa me sa nishki me. Sha. Nai kuimtu. Sun payurane. Yatpin pakit. Mais. Ittane me. Sakit, sakit. Escuelane, sunkana wai. Chahits min, puesne me kamnapa. Kinune me. Kwe yamash, nasa puye chakaro. Kine me mane, sunkana. Mui mi ish kinune. I sunkana sun, usha tanta napkit. Mane me pichinne me. Kutu makpase. Akikane me. Colegio ya estaba. Primerone me, pues nate. Ampu wat makpas. Ampu wai makpas kish. Nap napkitne suane me kaizta kane masa kanane me kipu kane kaizchimtu makpasne. Katne me. Anpane kaishamtɨrɨ wisha pit kaiztane me. Matamos el tigre y ahora estamos asustados con el cuero. Sunkana makpastɨ. Ishune me piantatatkit. Mane ama ya kasin shkor tɨrɨm tuka. Kuinta kasa piantamatkai. Pianta kasa sai tumat. Bello territorio nos enseñaste, bello territorio nos enseñaste a pensar, a pensar bajo sombra de los árboles. Bello territorio nos enseñaste, bello territorio nos enseñaste a pensar, a pensar bajo sombra de los árboles. Bello territorio nos enseñaste, bello territorio nos enseñaste. Y con el consejo de la luna